Guys, kakaaro, wadia tayo natan ed Malacañang, dia ed talipapa. Walay anengneng ko ya balbaleg ya mangga, Indian a mura. Yes, ito natin, Indian. Balbaleg. Ini balbaleg, 20 labat so bili to ya. Katon, excited ak met lan angaliw, ta balbaleg ya mangga. Katon tawayan ko met, tapiano agak met inosente. Nanti lasa to met, ni, oh. Ay, so ordinary Indian. Tag-20, 1 kilo. Katon, ay, sinaliw ko, ay, ka balbaleg ay, tapiano natawayan ko met. Nanti lasa to, oh. Ita ni balbaleg, singa bayawas. Brat! Katon agla nanduaray isip ko, angaliw ak lan tampol. Pian natawayan tayoy lasa to. Katon kakaaro, niamay sinaliw ko, balbaleg, singa bayawas, anto? Pero mangga tan, aliwa tan a bayawas. Mangga, singa Indian. 1 kilo, 20, atan so bili to labat, 13. Nitamay ordinaryon mangga mi, ya Indian, inkumpara. Tua, alay kabaleg ya mangga Indian, ni, singa heart so shape to, balibali, awa. Katon ni, excited ak lan kanen ya. Ambalibali ni, tan ambelabelat ni. Masaksaken. Nengneng yo, kakaaro, alay baleg to yan to. Singa bayawas, awa, anto, di, oh. Katon agla nanduaray isip ko, ginalip ko lan tampol. Agaylay irap manaya yan kien, galipen, ta ni balbaleg. Nairapan ak ya mangkien, manggalip. Ni pagalitaken, orange na orange so kulay to, taken. Singa met apayas ya kaluto. Nitan, kakaaro, maniro la la, ed saya mangga na balbaleg. Excited ak na mangan ed saya, ta balbaleg. Panon to kasin galipen ya, nia? Singa apayas met, balbaleg kasi yun. Dan, balibali panag-slice ko met, singa lakamas. Pero aliwa lakamas ya, mangga. Maniro la la. Ni, nakikilima ya manggagalip. Nengneng yo met so panagalip ko, kakaaro, alay kabaleg. Pian, putol. Asawa la la ingen ya manggalip ed saya, ay. Katon nia lamay agalip ko, nitamay asin mi, ta anggapoy agamang, ta malamis met la, ni, mamisili. Katon tinawag ko ray anak ko, nandasal kami met ni, ta mangan kami mangga, grasya, ay, initer na Dios, grasya ya. Katon, ompisa mi lan mangan ya mambudol na mangga. Katon mirindaen mi. Katon mangan tayoy mangga, mambudol kami mangga. Aseng ya. Makapaina, makapairol, katon nia so panangan na mangga. Kakaiba iray anakong ko. Bonding mi ya. Agaylay kabaleg so impan-slice ko, ya impanggalip. Katon mabayag so panangan mi ed saya. So, pagkasi makarakel na mangga, ya mangan ira, mambabuli sungot mi. Mangan tayo, kakaaro. Makapairol manaya, kakaaro, so mangan na mangga. Maong taga ni akilem. Ita, lumbaan mi mangay mangga. Siopa kasi akarakel ya angay mangga. Ita, mambabuli sungot mi. Milulumbaan kami na mangay mangga. At kami ni akilem. Mabayag kami mangay mangga. Tanto, eh. Angkakabaleg so gapa nagalip ko. Katon nangyari kami na upot. Antay ka. Ay, mangga, masamit ya. Vitamins ni. Pampakasil na laman. Katon balibalin pamirindaen ya. San sarag ton ipapangan ed baaw, lalo la no aluto. Ta siyempre, matamis. Ano pa no dessert? Katon balbaleg so naitulong to ya ed sikatayo. Kanya masamit so mangga. Onia labat so bilay, kakaaro. Bye-bye!